Alum kkuh kơ jih jang phung ayŏng amai adei drei. Snăn kâo čiăng hơêč hmưi kơ jih jang đa amiêt awa aneh aprŏng, đa phung ayŏng amai adei dlăng video, đa phung mâo gŏ sang, đa phung ka mâo gŏ sang. Čang hmang kơ phung ayŏng amai adei drei mâo lu klei suaih pral, đa klei mă bruă knuă, čiăng mâo klei mbhă myun. Snăn êlâo hĭn kâo čiăng lŏ yăl dliê klei dŏ bi mđung rup, klei bi čih, klei bi hlăp lañ anăn. Snăn kâo mđung rup, kâo kăn mâo duah dlao wač phung ayŏng amai adei mơh. Snăn lu đa phung ayŏng amai adei drei kâo čih hlăm klei Êđê, đa lu phung drei amâo mâo thâo săng ôh. Snăn phung ayŏng amai adei drei thâo hlăp lañ, hlăp lañ yơh, djŏ kâo amâo ăl ôh, djŏ kâo amâo lač ôh kơ phung ayŏng amai adei drei hlăp lañ đa klei bi blŭ, đa snei, đa sdih. Snăn dŏ klei mđung rup anei lĕ, kâo ƀuh čô adei Mnông ñu chia sẻ hlăm rup anei. Snăn tơdah drei thâo mblang, drei mblang bi djŏ hŏ. Djŏ hjăn drei ôh hriăm klei Êđê. Lu đa phung ayŏng amai adei Mhnar, đa phung Mnông, đa phung K'ho. Hlei djuê ana lu êngŭm, digơ̆ hriăm boh hră anăn yơh, sĕ tơ mâo hŏ Jrai, drei Êđê, tơ mâo hŏ anăn Mnông ñu ƀiă ƀiă hŏ, Mhnar ñu ƀiă ƀiă hŏ. Ti dôk kyăm snăn digơ̆ hriăm boh hră klei drei, đa hriăm klei Jrai, đa hriăm klei Êđê, sĕ tơ mâo đa sdang dôk hŏng Êđê anei. Anăn, ñu hriăm boh hră klei Êđê. Tơdah drei čih amâo djŏ ôh mbloh huĭ đa lu phung ayŏng amai adei drei čiăng blŭ čiăng hriăm. Digơ̆ mĭn sĭt đa mâo hĕ digơ̆ blŭ mbloh amâo djŏ ôh anăn. Hlei soh anăn? Soh pô ñu mblang anăn. Snăn pô gơ̆ čiăng hriăm anăn lĕ gơ̆ amâo thâo ôh. Si arăng gơ̆ čih gơ̆ mĭn dah êdi, dŏ djŏ drei mă, dah dŏ amâo djŏ ôh drei lui gơ̆. Knuih kâo đŭng đĭ kơ dlăng lu đei bình luận ñu amâo jăk ôh jing, kâo tăp thĭt dôk bình luận anăn. Jing anăn lĕ kâo lŏ čiăng mkra video, čiăng lŏ mblang kơ phung ayŏng amai adei drei, čiăng lŏ thâo săng ƀiă boh blŭ klei Êđê drei, ñu yuôm bhăn snăk, djŏ amâo lui ôh boh hră klei Êđê drei. Phung djuê ana mkăn đa đa, digơ̆ lŏ čiăng boh hră, ƀiădah lĕ lŏ mâo boh hră ôh. Drei mnuih Đêga lĕ, mâo boh hră mbhă myun êdi leh, drei dưi mâo boh hră drei. Ñu thâo msĕ ôh. Tơdah drei čiăng mblang klei Yuăn, lŏ wĭt mblang klei Êđê. Klei Yuăn ñu tơ mâo, ñu bi msĕ hŏng klei đa phung Yuăn miền Bắc anei, đa miền Trung anei, đa boh hră klei Trung Quốc anei. Snăn ñu djŏ eh. Msĕ si boh hră Êđê drei lĕ, tơdah drei čiăng bi msĕ, drei tìm hiểu boh hră Indonesia, leh anăn lĕ boh hră klei Malaysia. Dơ̆ng mơ̆ng anăn ñu msĕ drei. Tơdah drei čiăng ñu blŭ msĕ hŏng klei Yuăn lĕ, ñu thâo msĕ ôh boh hră klei Êđê. Hŏng klei Yuăn lĕ ñu mâo dấu, ñu mâo mlan, đuôn, sắc, klei Êđê drei lĕ ñu amâo mâo dấu ôh, knŏng ñu mâo wăt mlan đuč. Snăn phung ayŏng adei ah. Tơdah drei čiăng hlăp lañ video lĕ, blŭ hlăp lañ, drei đăm čih ôh msĕ si snei, đa lu phung ayŏng adei drei, ñu ƀuh, đa ñu đọc, ñu amâo thâo săng ôh, ñu like kơ drei. Snăn phung ayŏng adei, tơdah drei čiăng blŭ, drei čiăng hlăp lañ mkra video, drei hlăp lañ mkra video, amâo dinei ôh. Snăn, tơdah phung ayŏng adei drei čiăng ăl ăl leh, khă bi kâo leh lač hĕ, ară anei hĭn lu phung Yuăn đa đa ñu hriăm klei Êđê drei, ñu thâo blŭ klei Êđê drei, lu leh. Tơdah drei mblang msĕ si snei, diñu lŏ lač lŏ pia kơ Êđê drei, drei hmư̆ amâo djŏ ôh, drei lŏ čôñ mbloh, snăn phung ayŏng adei ah. Anăn, khă bi kâo leh lač kơ gơ̆ phung ayŏng adei, tơdah ih čiăng hmư̆, drei hmư̆, tơdah amâo čiăng hmư̆ ôh, drei lướt đĭ ƀơi dlông. Kâo blŭ video, kâo mkra video, kâo amâo duah dlao phung ayŏng adei ôh, kâo mkra video čiăng phung ayŏng adei drei hmư̆, ƀiădah phung ayŏng adei drei, kâo amâo mâo thâo ôh, drei lŏ bi hriăm mbĭt. Snăn anei lač jăk kơ phung ayŏng adei drei.